Идея керны 90 бур удж районлӧн 90 год кежӧ чужис Юсьвинскӧй администрациялӧн. Акция отир коласын босьтіс бур поддержка. Желающӧйес участвуйтны бур уджын адззисисӧ быд поселеннёын и посадын. Эту акцию народ наш сразу принял и стал активно в ней участвовать. И, в общем-то, акция удалась, потому что главная ее цель — это было развитие и поддержка общественных инициатив. В акции приняло участие несколько сот жителей Юсьвинского района. Добрые дела, которые были представлены вот для участия в этой акции, самые разнообразные. Причем участниками акции «90 добрых дел» являются как дети шестилетние, ну, так и, скажем, люди взрослые. «90 добрых дел 90-летию района» ӧтлаӧтіс быдӧннысӧ. Уна бур уджыс йитӧмӧсь Победалӧн локтан лунӧн. Мыччалӧмӧсь нія фотографияэз вылын, кӧдна пырисӧ бур уджыс керӧм сьӧрті выставкаӧ. В рамках этой акции были заложены аллеи, посвященные этой дате, высажены цветы, облагорожены памятники. Акцияын активнӧй участие понда позьӧ ошкыны унаӧс. Этӧ и Павел Назукин, кӧда отсаліс пондӧтны Майкорскӧй вичкуліссь реконструкция, и Наталья Теплоухова, кӧда ордчӧн мӧдік пожвинсакӧт уджалӧны «Родное лицо Победы» нима сборник вылын. Сідзжӧ челядь саддэз и эшӧ уна Юсьвинскӧй районісь мӧдік отирӧс. Бур уджсӧ керисӧ и керӧны Юсьваись почётнӧй отир. Почётнӧй гражданаэзӧн шуӧмӧсь Иван Безукладников, Николай Быков и Людмила Гуляева.